Tandala, namwe? Tatandala, mwatandala? Tatandala. Tawonga. Nguweni. Anguweni. Afumu winu alipo? Ali mu nyumba. Chemani. Baby. Sawa, nkuwa. Mwana wana papa. Ndi mwakulu. Atumbani umwe tipulike. Ya, ine nili makora. Kwali tifumbe wa ine. Tili makora. Ya, ine nawonga chomene. Itu timopeni. Ya, ine nda makora. Mbwenu nasanga kuti masiku tukutumphapo, so ine nati leke ningafikeko akaneka. Tumasiku, ayo, tipulike nkhani yake nyakutumbuka. Nkhani nja ndarama yane yira mukabwereka yira. Ndarama so chini kana mweso mtani. Imwe mukabwereka ndarama za vichi kwa? Ndivyo nane nunguswa pale kani kufumbana. Imwe mukabwereka ndarama za vichi kwa? Iwo wakuti yayi bwereka niko machonisa, awoli wane wanasusu. Imwe kunyumba na madamu ya kutangwanika. Imwe mukabwereka uli ndarama ku mwana mdoko ngati uyu imwe, mwana na waka wakalekachi, mukalekachi kumphala kuti wakatowa wakatonda na mwanakazi wake. So ndarama yawo iwo, imwe ndarama tikana kuti. Imwe, imwe ndarama ngwa kuisa chitombuli. Iwo awa ndiwo wakafika ku nyumba eti, kuwa nga ine mukongozga ndarama za machonisa. Mbwenu mungakongozga ndarama zira na mukongozera, mbwenu vyasangika kuti awa wakafika ku nyumba. Umo wakafikira ku nyumba, muwoli wane wasuzgika. Ndarama pachimba mye muwoli wa uchuni, imwe ndarama ne kupachimba mye zilinga kuti amabele pasi. Vene shukura abapuka kuzakakhala kuzika ndarama za wene, mukongola machonisa mukumalira wanakazi. Ndarama kasinge para juzi, akaimba foni ukaya kuti mwana walwara. Akaisoso mukakongora machonisa juzi, mbwenu mwana wa ndara, imwe ndarama ya juzi, mbwenu mwana wa ndara. Ni juzi yayi, sabata yamara yira. Mwe kuti apa tumba sabata yimoza. So kulo nkhumanya. Mwawona, mwe sabata yimoza yira kani ni machonisa. So ine para ndena mbwenu ndi kuti apa. So imwe namwe mdala pakati pa mwezi apa munthu ndarama waitora nkhuni kwa ito. And so tu. Iwo, iwo we. Iwe kutora ndarama za machonisa uleke. Ndiposo tu, ndiposo tu, ugwirenge ntchito kugwirenge ni machonisa. Ntchito nkhugwira na kweni kasi. So utore ichi ukugwira ntchito mwezi kumara kupoka ndarama, sono u machonisa yakapoka so kapoka. Iwe nawe so una nkharo ya bakuyo. Imwe mdala na. Imwe namwe wawererani wakangu amukubakutholani. Akuchapulira baba, baba. Nakuchapulira baba. Nakuchapulira baba.